Nhũang lứq la sa-ỡn Yiang cớp sễ cubán nheq tữh con acái Yiang tâng dũ hỗ ma tamứng hái. Sa-ỡn Yiang la tâng muoi casâi vớt, Yiang rabán hái ien khễ tâm. Tâng muoi casâi cũng dáih tacóh sa-ữi ntốq. Ki ma Yiang la rabán hái. Tỗp noau la ĩn ntâng lứq, pĩeiq dống thau, mia cũng hâp, cũng beq. Ki ma tâng pên tarưp nâi hái sang toam Yiang, hái tamứng loah parnai Yiang dŏq rien, anhác hái tâng parnai Yiang dŏq thêm ŏ́c sa-âm yỗn hái. Cỗ ngkíq tâng pên tarưp nâi hái sâng loah ca ruaih tâng câu gốc la Mathia pún 6, rana 31 toâq 32. Ki ma cứq sễ ruaih parnai Yiang la tễ rana 24 toâq rana 34. Noau bữn tâm saráq ki hái nhêng parnai Yiang hái rien tâng yơ nâi. Cứq sễ ruaih parnai Yiang pai neq: Lứq tỡ bữn cũai aléq ma têq cỡt sũl yỗn bar ncháu. Ễ án kêt ncháu nâi, ma án ayooq ncháu ki. Tỡ la án yám noap ncháu nâi, ma án mumat ncháu ki. Machớng ki tê, anhia tỡ têq puai ngê Yiang Sursĩ priap cớp ngê ham sanốc tâng dỡi nâi. Yuaq ngkíq cứq atỡng anhia, chỗi clơng tễ sana ễ cha, dỡq ễ nguaiq, cớp tampâc anhia ễ tâc. Lứq samoât hái bữn tamoong la toâr hỡn tễ hái bữn sana cha. Cớp hái bữn tỗ chác la toâr hỡn tễ hái bữn tampâc tâc. Anhia nhêng chu máh chớm pâr tâng paloŏng. Án tỡ bữn choat choi, tỡ bữn sot, cớp tỡ bữn parỗm dŏq sana tâng dống. Ma lứq Mpoaq anhia tâng paloŏng chứm siem. Casỡn anhia, Yiang Sursĩ pasếq hỡn tễ máh chớm. Tỡ bữn cũai aléq ma têq táq anhúq án yỗn cỡt cuti hỡn tễ án, cuti hỡn cỗ tễ án clơng la-ỡq. Cớp nŏ́q anhia ma la-ỡq cỡt la-ỡq tễ máh tampâc tâc? Anhia nhêng chu piar bát. Piar ki tỡ bữn túh táq ranáq ntrớu tễ tampâc tâc. Ma cứq atỡng anhia samoât lứq, puo Sa-lamôn ca sốc lứq, án tỡ bữn sớp tampâc nêuq ĩn piar nâi. Lứq Yiang Sursĩ táq yỗn piar bát cỡt nêuq, ma piar ki tamoong mahỗi sâng. Tangái nâi án cháh, tangái parnỡ án rangóm. Lứq samoât, clữi tễ piar ki, Yiang Sursĩ yỗn anhia bữn tampâc tâc. Cỗ nŏ́q anhia sa-âm bĩq lứq? Ngkíq anhia chỗi clơng cớp pai neq: Nŏ́q hái táq bữn sana cha, bữn dỡq nguaiq, tỡ la tampâc tâc tâng tangái ntun? Máh ramứh nâi cũai tỡ bữn dáng Yiang Sursĩ dốq clơng. Ma Mpoaq anhia tâng paloŏng khoiq dáng chơ anhia cóq bữn ramứh ki. Nhũang lứq cóq anhia chuaq Yiang Sursĩ yỗn cỡt sốt tâng mứt pahỡm anhia, cớp chuaq ngê tanoang o tễ án. Chơ án lứq chuai anhia bữn máh ramứh ki. Ngkíq anhia chỗi clơng ntrớu tễ tangái parnỡ. Parnỡ la pún parnỡ. Túh coat tangái léq, hái chĩuq tangái ki. Hái sa-ỡn Yiang tâng pún saráq nâi ki sa-ữi ntrớu hái rien, ma sa-ữi chủ đề hái rien. Ki ma tâng pên tarưp nâi hái sễ rien la puai tâng câu gốc la Yiang Sursĩ lứq yỗn máh ramứh hái cóq bữn. Yiang Sursĩ lứq yỗn máh ramứh hái cóq bữn. Tâng pai la máh ramứh nâi cũai tỡ dáng Yiang Sursĩ dốq clơng, ma Mpoaq anhia tâng paloŏng khoiq dáng chơ anhia cóq bữn máh ramứh ki. Tức là ramứh ma hái cóq bữn ki, Yiang Sursĩ lứq yỗn máh ramứh hái cóq bữn. Ki nhũang lứq la hái chanchớm tễ parnai Yiang atỡng hái ki, máh ramứh ntrớu ma hái cóq bữn. Ramứh hái cóq bữn cớp ramứh hái yoc ễ bữn la mpha. Ramứh ma hái yoc ễ bữn ki sa-ữi. Muoi noaq hái bữn miar ŏ́c hái yoc ễ bữn. Có thể ĩn pa Vinh, án la bữn tâng sarnớm án chanchớm la án yoc ễ bữn acán ntrớu mpha. Ông Tư, án bữn sarnớm án la chanchớm ntrớu án yoc ễ bữn không? Cũng bữn án yoc ễ bữn. Mpoaq Lép, án ca hái pai la cũng tàn tật, ma cũng chắc có lẽ la cũng bữn sarnớm án yoc ễ bữn không? Ŏ́c ma hái yoc ễ bữn la muoi noaq hái la miar. Cứq la cũng bữn ŏ́c cứq yoc ễ bữn. Tiền práq, có thể một số án ễ bữn, hái bữn, có thể tiền práq, sanốc ntữn, xe, dống, ranáq táq, vân vân. Hái hữm cũai tâng dỡi nâi ki yoc ễ bữn, noau bất chấp máh ranáq táq. Noau bất chấp mạng sống lơi, ŏ́c tamoong lơi, bất chấp tỡ bữn kể noâng, tức là yoc ễ bữn ma tỡ bữn kể noâng. Đến nỗi là noau dững hàng cấm, đến nỗi là noau tutuoiq, noau rapốn, vì noau yoc ễ bữn. Ki ma la máh ŏ́c yoc ễ bữn ma tỡ pĩeiq choâng moat Yiang, parsốt tháng ki pứt mieiq ang, noau cỗp, mut tũ, mut tũ. Cỗ ngkíq hái con acái Yiang, hái rien parnai Yiang. Yiang atỡng hái yỗn hái dáng la máh ŏ́c hái cóq bữn, yoc hái bữn, tỡ la ŏ́c léq ma hái cóq bữn dŏq têq hái tamoong ien khễ tâng cốc cutễq nâi. Parnai Yiang pai la Yiang dáng máh ramứh hái cóq bữn, cớp án lứq yỗn hái bữn máh ramứh hái cóq bữn. Tỡ bữn la ramứh léq la Yiang yỗn nheq hái cha. Máh ramứh hái yoc, tỡ bữn pai la chơ hái yoc ŏ́c ntrớu la Yiang yỗn nheq, tỡ bữn. Hái sanhữ la puo Davĩt, án yoc ễ táq dống sang yỗn Yiang Sursĩ. Án yoc ễ táq dống sang yỗn Yiang Sursĩ, ki ma Yiang Sursĩ pai: Davĩt ơi, cứq tỡ bữn yỗn mới Ma têq táq. Ma Yiang Sursĩ yỗn con Davĩt la Sa-lamôn têq táq Dống Sang yỗn Yiang Sursĩ. Hái dáng ŏ́c hái yoc, cớp ŏ́c ma Yiang yỗn hái bữn, cớp ŏ́c hái cóq bữn la. Laih lứq Yiang atỡng hái hữm. Cũng ki hái chỗi pai o, cứq yoc cái ntrớu la cứq sễq táq la têq nheq, bữn nheq, tỡ bữn. Hái dáng máh ramứh hái yoc ki sa-ữi, ki ma ŏ́c ma Yiang yoc yỗn hái bữn ki bĩq. Cũng ki sa-ữi náq con acái Yiang ma hái yoc ễ bữn. Mbỡiq ki hái sễq, ma nŏ́q Yiang tỡ bữn ta-ỡi, Yiang tỡ bữn yỗn cứq, ma hái pứt ŏ́c sa-âm, pai nŏ́q Yiang tỡ bữn yỗn cứq. Ma parnai Yiang pai cũng bữn ŏ́c ma hái câu sễq, ma sễq tỡ pĩeiq. Cũng ki la Yiang tỡ bữn yỗn hái bữn. Ki ma tâng bar ntốq nâi hái sẽ rien la ŏ́c ntrớu ma Yiang yỗn hái bữn, ma ŏ́c hái cóq bữn. Nhũang lứq la parnai Yiang pai ntốq nâi la sana cha. Sana cha, hái hữm parnai Yiang atỡng hái sana cha nâi la ŏ́c toâr lứq tâng dỡi tamoong hái. Yuaq sa-ữi ntốq, noau chuaq sana cha ma tỡ bữn bữn. Hái hữm cruang Phi Châu, noau chuaq sana cha ma ŏ́q cha ung pông. Thiếu lứq sana cha. Cớp tâng tangái parsốt nâi, parnai Yiang pai sẽ sa-ữi ntốq ŏ́q sana cha. Sa-ữi ntốq ŏ́q sana cha. Mbỡiq nâi tốp cứq sâng noau chôn tâng tin tức ki noau pai cruang Anh. Tễ cỡt rachíl toâq nâi ki cruang Anh la panhieih. Cái nâi la một số thiếu sana cha. Cớp la sangễt lứq, thiếu la hái pai la ũih dŏq noau heng. Cruang ki la sangễt lứq cớp la taloc níc, cũng ki la cóq bữn than, đá than la ũih, la rahững ki noau heng. Ma cruang ki la talơi bữn nhu lâng tễ cruang Nga, ki ma cruang Nga khoiq rachíl ki tỡ têq bữn noâng. Hái dáng la tangái parsốt nâi sẽ bữn la ntốq la thiếu sana cha, ŏ́q sana cha. Có thể lơ bữn tiền práq, bữn tiền práq, ki ma tỡ têq chỡng sana cha. Yuaq la tỡ bữn bữn crơng sana cha noâng. Cũng ki la cũai tâng dỡi nâi noau croŏq lứq tễ sana cha. Cớp một số con acái Yiang hái cũng croŏq tê tễ sana cha, hái chuaq ravoât sana cha moâm parsốt lứq la hái khlĩr Yiang. Sa-ữi náq cũai cuchĩt cỗ tian ravoât sana cha. Hái nhớ la tâng cumo hái, cumo tria la tâng cruang Anh la cuchĩt nheq séiq chít náq cũai ma tâng container cũng vì pỡq chuaq sana cha. Ê sao la cỗ tian muoi tangan dỗi, sana cha sâng. Chế chỉ la con clúng la ŏ́c bốn tễ Yiang yỗn. Tangái nâi cũng sa-ữi cũai sa-âm Yiang hái chuaq ravoât sana cha. Hái puai ntốq nâi puai ntốq ki. Ma men hái sa-âm la hái chỉ có chuaq ravoât sana cha, tỡ bữn lứq la chuaq Yiang. Hái dáng parnai Yiang atỡng hái la cũai tamoong la tỡ bữn cỗ bữn sana cha sâng, parnai Yiang pai ki. Ma cũai bữn tamoong la cỗ nhơ parnai Yiang. Nâi la parnai Yê-su lâng pai. Câu nâi atỡng yỗn cũai I-sarel tâng ntốq aiq. Alới bữn sana cha tễ Yiang yỗn, cớp ki ma alới bubéq-bubưp, alới tỡ bữn la sa-ỡn Yiang. Yiang yỗn alới sana cha ma alới bubéq-bubưp, alới đòi hỏi ễ bữn sana phải ễm hỡn, cha phải bữn sana ki. Parsốt tháng ki Yiang Sursĩ cachĩt nheq alới tâng ntốq aiq. Hái hữm la sana cha hái pai la o, la sa-ữi náq cũai la cha sa-ữi cũng la cuchĩt. Sana cha, hái cha sa-ữi cũng cuchĩt, hái cha bĩq cũng cuchĩt. Tangái nâi rapĩeiq cớp parnai Yiang nâi cũng rapĩeiq cớp hái tangái nâi, yuaq la sana cha tâng dỡi nâi la tỡ têq chuai yỗn hái tamoong mantái. Hái cha sana tâng dỡi nâi ki lứq la sa-ữi lứq la hái cha ma hái tamoong chỉ 70, 80 cumo. Hái cha sa-ữi lứq, ví dụ cứq sacâm sanua nâi la a-ĩ tỗ án, án tỡ têq cha noâng sa-ữi. Án a-ĩ. Cha sa-ữi cũng hại yỗn tỗ chác án. Ma alới ca a-ĩ, án cha bĩq cũng la tỡ têq la chuai yỗn tỗ chác án. Vẫn cuchĩt, ma cuchĩt. Cũng ki la parnai Yiang ki, khân lứq hái tamứng parnai Yiang, táq puai parnai Yiang ki, parnai Yiang nâi la trap. Parnai Yiang nâi ki yỗn hái tamoong tái mantái, parnai Yiang. Khân lứq hái tamoong puai parnai Yiang, hái sa-âm parnai Yiang atỡng hái ki, parnai Yiang nâi yỗn chuai dỡi tamoong hái, yỗn hái tamoong tái mantái. Ki la ŏ́c toâr lứq ma hái la cần dáng. Ŏ́c bar ễn la ŏ́c ntrớu hái cóq bữn, ma Yiang pai án yỗn hái bữn. Ki la tampâc tâc. Tampâc tâc nâi la cần lứq tâng dỡi tamoong hái. Ki ma parnai Yiang pai tỗ chác hái la toâr hỡn tễ tampâc tâc. Hái hữm khân lứq tỗ hái ma tacut chia tễ nâi ki lứq hái tâc au vest la tỡ bữn nêuq noâng. Tacut chia yỗn ki lứq hái sớp con au nêuq la tỡ bữn nêuq noâng. Cũng ki la hái bữn tỗ chác hái nâi la hái sa-ỡn Yiang. Hái chỗi đua đòi, chỗi đòi hỏi cứq phải tâc o, cứq phải tâc nêuq. Ki ma toâr lứq la hái tâc cha yỗn, ĩn parnai Yuan pai la đói cho sạch ma rách cho thơm. Hái toâq pỡ rông rien ki hái tâc cha yỗn carsiat o. Hái pỡq la táq việc ki hái tâc khát siat o. Samoât ĩn hái pỡq táq căn cước sanua nhũ pai, phải tâc au sơ mi đàng hoàng, bữn tacong đàng hoàng. Ki la tampâc tâc. Ma hái chỗi croŏq tễ tampâc tâc. Yiang yỗn hái bữn tampâc tâc. Cứq hữm Yiang cũng tamân tâng hội thánh hái sa‑ữi lứq tampâc tâc. Cũai thâu bữn tampâc tâc, cũai póng bữn tampâc tâc. Cỗ ngkíq hái chỗi croŏq tễ tampâc tâc. Hái bữn tỗ chác hái nâi, yỗn tỗ chác hái nâi, yỗn nêuq tỗ chác, hái tâc cha yỗn pĩeiq choâng moat Yiang. Chỗi đòi hỏi pai: Ntrớu cứq tâc parnỡ cơ? Ntrớu cứq tâc pra cơ? Ntrớu cứq tâc pỡq racoâiq cơ? Ki ntrớu cứq tâc pỡq la tiệc ngki cơ? Moâm parsốt tháng hái tâc cha tỡ pĩeiq, pứt dếh ŏ́c rayám nỡ. Moâm ễn pứt dếh la ŏ́c sa‑âm. Hái phải tâc cha yỗn pĩeiq, yỗn noau khễn Yiang. Ki la ŏ́c toâr lứq tễ tampâc tâc. Cỗ ngkíq hái chỗi croŏq, Yiang Sursĩ lứq siem hái cớp yỗn hái bữn tampâc tâc. Sana cha án siem. Tampâc tâc án yỗn hái tâc, tỡ bữn yỗn hái thiếu. Moâm ễn ŏ́c ma hái cóq bữn la mun chín. Yiang Sursĩ, mun chín tỡ la sanốc ntữn, sâng parnai Yiang pai la, tâng nâi án nhắc hái la sanốc, sang tâng dỡi la, sanŏ́q tâng dỡi hái dŏq la sanốc tâng dỡi nâi. Chỗi parỗm sanốc ntữn tâng dỡi nâi. Sanốc ntữn cớp mun chín nâi la ŏ́c ma hái yoc ễ bữn. Dũ náq hái yoc nheq, ki ma lơ náq nâm bữn náq cân nâi. Sanốc ntữn nâi, mun chín nâi có thể là ntroŏq, tariac, mbễq, sarái. Ki ma hái chỗi croŏq. Chỗi croŏq parnỡ cứq ma ŏ́q ntroŏq, cứq ma ŏ́q mbễq, cứq ma ŏ́q sarái. Chỗi croŏq. Mun chín, sanốc ntữn nâi Yiang yỗn hái lơi cơ, Yiang yỗn ki lơi bữn pol tăng hỡn. Parnai Yiang pai la, khân lứq anhia bữn sanốc ntữn, ki cóq anhia chuai máh cũai túh cadĩt. Khân hái bữn sanốc ntữn, ki hái phải chuai cũai túh cadĩt. Yiang dáng cũai aléq cóq bữn mun, sanốc. Sanốc la sa‑ữi tỡ la bĩq la Yiang dáng. Cớp la hái cóq nhêng samoât, vì cŏh lơ Yê-su pai la bữn cũai sốc, án bữn sanốc sa‑ữi lứq, ki ntrớu? Parnai Yiang pai coat lứq cũai bữn sanốc ntữn, cũai sốc bữn mut cruang Yiang Sursĩ. Cỗ tian ntrớu ki? Cớp Yê-su cũng pai la, anhia bữn túc palếc tếc pacán ma pứt chíq ŏ́c chuai amoong, ki ntrớu kia yỗn hái? Cỗ ngkíq hái bữn la hái sa‑ỡn Yiang, ma hái tỡ bữn bữn, hái cũng sa‑ỡn Yiang. Tâng Luca pún 16 rana 9 pai: Khân anhia bữn sa‑ữi sanốc, ki cóq anhia yỗn cũai canŏ́h hỡ. Chơ toâq tangái máh sanốc anhia ki la nheq, nheq sanốc anhia ki, Yiang Sursĩ yỗn anhia ỡt tâng ntốq tamoong tái mantái. Luca pún 16 rana 9 pai. Cỗ ngkíq hái chỗi croŏq tễ sanốc tỡ la mun chín. Hái chỗi yỗn ŏ́c ham sanốc ntữn tâng dỡi nâi hỡn tễ Yiang. Cỗ ngkíq Yê-su pai tâng nâi tỡ têq. Khân lứq hái ma yoc puai ngê Yiang hỡ, ma hái ham sanốc tâng dỡi nâi hỡ, ki tỡ têq táq ranáq Yiang. Tỡ têq puai Yiang. Yuaq tâng Châm Ngôn pún 11 rana 4 pai neq: Máh sanốc ntữn tỡ têq chuai ntrớu tâng tangái Yiang Sursĩ rablớh cũai, ma ngê tanoang o têq chuai amoong cũai. Tâng Châm Ngôn pún 11 rana 4 pai. Cỗ ngkíq hái hữm la sanốc ntữn, ŏ́c ma hái cóq bữn, chắc chắn Yiang cũng tỡ bữn pai la tỡ bữn yỗn hái bữn, yuaq sa‑ữi cũai sa‑âm sốc bữn. Bữn sanốc ntữn cũng bữn, ma bữn mun cũng bữn, ma ễn la noau bữn sa‑ữi máh mun chín. Cũai Yuan ki noau bữn crơng xe, bữn dống, noau bữn máh ca dũ ramứh ki. Vâm noau chếq dống ki noau sang yỗn Yiang. Noau bữn xe, noau phương tiện ki noau pỡq chu, cũng la sanốc. Ki ma tan nŏ́q ma, sanốc ntữn ma hái chỗi yỗn khlĩr Yiang. Sanốc ntữn hái bữn ma chỗi yỗn hái yơng tễ Yiang. Chỗi yỗn hái clơng sanốc ntữn, vì hái yoc bữn sanốc ntữn ma cuối cùng la hái táh Yiang, ki lap lứq yỗn dỡi tamoong hái. Vì sanốc ntữn, parnai Yiang pai tỡ têq chuai hái tâng tangái túh coat toâq. Hái hữm tâng cruang Nga tia sanâi khoiq ramóh ŏ́c ki chơ. Nheq ngê tiền práq noau bữn sa‑ữi cũng la tỡ têq chỡng sana cha, cũng tỡ têq chuai yỗn noau têq bữn ŏ́c ien khễ. Cỗ ngkíq tâng pún tâm nâi Yiang nhắc hái. Cỗ ngkíq tâng ŏ́c bar ễn hái chanchớm la, cỗ nŏ́q ma Yiang yỗn máh ŏ́c hái cóq bữn nâi? Hái dáng Yiang Sursĩ la Yiang ca bữn ŏ́c ayooq. Yiang Sursĩ dáng nheq ŏ́c hái cóq bữn, cớp ŏ́c aléq ma hái yoc bữn ma Yiang tỡ bữn yỗn hái, la vì Yiang dáng la cŏh lơ hái khlĩr Yiang. Cŏh lơ hái yơng tễ Yiang. Có thể la Yiang yỗn hái á, la án yỗn puai ranáq hái táq. Án yỗn hái puai ranáq hái táq. Khân lứq hái táq sa‑ữi ki Yiang yỗn hái sa‑ữi. Ki ma Yiang chuai hái, án chuai hái. Án pai tâng rana 33 nâi la án pai: Chơ, án lứq chuai anhia. Án lứq chuai anhia bữn máh ramứh ki. Yiang Sursĩ án sẽ chuai hái, yỗn hái bữn máh ramứh hái cóq bữn. Ki ma hái phải tự táq, hái phải thay bao lô kết, ki ma hái chỗi khlĩr Yiang. Yiang Sursĩ ayooq hái, án pasếq hỡn hái tễ chớm. Án ayooq hái hỡn tễ máh ramứh canŏ́h. Cỗ ngkíq hái chỗi ngcŏh, chỗi croŏq ntrớu. Khân lứq hái croŏq, cớp cah lứq, cũng parnai Yiang pai, toâq nâi cũng tỡ têq chuai yỗn hái tamoong cuti hỡn, hái vẫn cuchĩt. Cỗ ngkíq hái bữn máh léq, hái sa-ỡn Yiang. Hái chỗi khlĩr rêng pỗl hái cớp Yiang. Yiang yỗn hái táq ranáq Yiang, hái phải yơ. Yuaq la Yiang lứq yỗn máh ramứh hái cóq bữn, ki ma ntrớu hái cóq táq? Parnai Yiang atỡng hái nhũang lứq la Yiang pai hái chỗi croŏq, chỗi clơng. Khân lứq hái croŏq clơng tễ tampâc tâc, sana cha, tỡ la mun chin ki, hái khlĩr Yiang, hái yơng tễ Yiang, hái pứt ŏ́c sa-âm. Ki ma Yiang ễq hái nhũang lứq la ntrớu hái táq, nhũang lứq la hái phải chuaq Yiang, chuaq ngê tanoang o tễ án. Hái táq, tức là hái táq ranáq tanoang tapứng choâng moat Yiang. Hái táq tanoang tâng máh ranáq. Chuaq Yiang, yỗn Yiang táq sốt tâng mứt pahỡm hái ki. Lứq samoât parnai Yiang pai, Yiang sẽ yỗn hái bữn máh ramứh hái cóq bữn. Ki ma khân lứq hái tỡ bữn chuaq ravoât Yiang, tỡ bữn chuaq la ngê tanoang o tễ Yiang, tỡ bữn chuaq cruang Yiang, tỡ bữn chuaq la ŏ́c pĩeiq tễ Yiang, hái táq máh ranáq tỡ bữn tanoang tapứng choâng moat Yiang, pai: Ơ, cứq bữn sốc bữn nâi la. Ma tỡ bữn tanoang tapứng choâng moat Yiang la muoiq lớp miat. Cỗ ngkíq hái la thôi, hái bữn dũ tâc khám cha sâng la hái sa-ỡn Yiang. Hái sa-ỡn Yiang, cớp quan trọng lứq la tanoang tapứng choâng moat Yiang. Hái táq tanoang tapứng choâng moat Yiang, ki Yiang Sursĩ tuman ta hái cớp án yỗn hái bữn máh ramứh hái cóq bữn. Yiang hữm ŏ́c ntrớu hái cóq bữn, ŏ́c ntrớu hái yoc ễ bữn. Ki ma Yiang sẽ yỗn hái bữn máh ŏ́c hái cóq bữn. Ŏ́c hái yoc, ki có thể sa-ữi, ma Yiang sẽ yỗn hái bữn. Cuối la Yiang yỗn hái. Ki ma tỡ cỡn pai Yiang hái yoc ễ bữn ma hái tỡ bữn la poâng noâng, tỡ bữn sễq, ma hái phải sễq. Hái poâng Yiang, hái chuaq Yiang, ma hái phải sễq tễ Yiang. Hái câu sễq tễ Yiang. Câu sễq tễ Yiang, yuaq parnai Yiang pai tâng Mathia pún 7 la pai neq: Anhia sễq, ki anhia bữn. Anhia chuaq, ki anhia ramóh. Anhia ucóq, ki noau pớh yỗn. Yuaq Mpoaq anhia tâng paloŏng sẽ yỗn ŏ́c ntrớu ma hái sễq tễ án, hỡn tễ mpiq mpoaq tâng cốc cutễq nâi yỗn hái. Cỗ ngkíq hái chuaq Yiang, hái sễq tễ Yiang, hái chỗi croŏq, chỗi ngcŏh ntrớu tễ tampâc tâc, sana cha. Vì crơng atia, sana ngian, sốc bữn la mun noâng panhia noâng tha. Ki ma hái tangái nâi, hái hữm Yiang ayooq hái, yỗn dũ tâc khám cha. Hái dốq sễq la Yiang ơi, yỗn hếq con bữn dũ tâc khám cha tangái nâi, ma Yiang yỗn hái clữi tễ ki. Cỗ ngkíq hái chỗi croŏq. Hái yơ Yiang, hái chuaq Yiang, hái táq tanoang tapứng choâng moat Yiang, máh ranáq ntrớu ma hái yoc ễ bữn, ki Yiang Sursĩ sẽ yỗn hái bữn, khân lứq hái táq tanoang tapứng choâng moat Yiang. Cỗ ngkíq Yiang satốh yỗn hái bữn ŏ́c nâi ŏ́c ki, hái cóq chỗi khlĩr Yiang. Hái yơ Yiang. Ranáq ntrớu hái yoc ễ táq, ki hái câu sễq tễ Yiang cớp chiau yỗn Yiang. Cỗ ngkíq hội thánh hái, hái hữm la nan đề hái câu tabữ Chủ nhật ki la quan trọng lứq. Ŏ́c ntrớu hái yoc ễ táq, hái phải câu sễq, vì Yiang sẽ yỗn hái tâng ŏ́c hái câu sễq ki. Hái câu sễq pĩeiq thời điểm Yiang, Yiang sẽ yỗn hái. Cớp la Yiang atỡng hái ễn ŏ́c parsốt tháng la Yiang pai hái cóq chĩuq ŏ́c túh coat hỡ. Yoc ễ bữn ŏ́c ntrớu hái cóq bữn, ki hái phải chĩuq túh coat hỡ. Yiang pai túh coat tangái léq, ki hái phải chĩuq tangái ki. Bữn trỗ hái cóq chĩuq túh coat dŏq hái bữn máh ŏ́c ma Yiang pai la o yỗn hái. Ĩn cứq sacâm níc chu tao chắc, cứq pai la dống sũ cứq rúng ki hữm la, nếu pai la túh coat lứq túh coat, ki ma bo túh coat bo ki hâm, ki ma vớt ki Yiang yỗn cứq bữn ŏ́c cứq cóq bữn. Lan tốq tamái án yỗn cứq ŏ́c ki. Cỗ ngkíq la tâng tangái nâi machớng ki tê, hái yoc ễ bữn ŏ́c ma hái cóq bữn tễ Yiang yỗn hái, ki bữn trỗ hái phải chĩuq túh coat, hái phải táh công táh rêng, hái phải táq ranáq dŏq hái têq bữn máh ŏ́c ki. Túh tangái léq, túh coat tangái léq, hái sa-ỡn Yiang tangái ki. Một số tangái náq, sa-ữi náq cũai, ntrớu cứq cha tangái nâi, ntrớu cứq cha parnỡ, hái cuối cùng hái tỡ bữn yơ noâng Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang, anhia hái ĩn parnai Yiang tâng saráq tarai ma hái ruai tarai ki. Hái parỗm tacu sễq nâi sễq la muoiq cha, sarái cha. Ki ma hái dŏq tâng cruang Yiang Sursĩ, ki hái sẽ bữn noâng níc ŏ́c bốn puan tễ Yiang, cớp Yiang ŏ́c chuai amoong mantái, vì Yiang pai nhũang lứq hái chuaq cruang Yiang Sursĩ. Chuaq Yiang Sursĩ táq sốt cruang, chuaq ŏ́c tanoang o tễ Yiang, ki Yiang Sursĩ sẽ yỗn máh ramứh hái cóq bữn. Ki la sana cha, ki la tampâc tâc, ki la dỡq nguaiq, ki la mun chin. Cỗ ngkíq hái chỗi croŏq. Yiang Sursĩ lứq yỗn hái bữn máh ŏ́c hái cóq bữn. Ki ma nhũang lứq hái chuaq Yiang, hái yơ Yiang, hái táq tanoang tapứng choâng moat Yiang. Cớp hái sễq tễ Yiang. Khân lứq ma Yiang yỗn hái chĩuq túh coat, hái cũng bũi pahỡm chĩuq túh coat cỗ tian yoc táq ranáq Yiang, ki chắc chắn Yiang sẽ yỗn hái bữn máh ŏ́c hái cóq bữn. Ki ma cứq sễq Yiang chuai anhia, cứq sễq nheq parnai. Amen.